Boozhoo niij-anishinaabedog, niin Gimiwan indizhinikaaz, makwa indoodem, Gaa-miskwaawaakokaag indoonjibaa, Waadookodaading dash nindananokii. Noongom gegoo inga-dazhindaan gaa-gikinoo'amawagwaa ningikinoo'amaaganag ishkweyaang. "Ge-izhi-dazhindamang bangii yo'ow gidinwewininaan" ingii-izhi-wiindaan yo'ow mezinaateseg. Noongom giga-dazhindaamin niiwin bakaan dino-ikidowinan. Izhi-wiindewan onow: ezhichiged, endoodang gegoo, endoodamaaged, miinawaa ezhi-ayaamagak. Maajii-gikinoo'amaageyaan, inga-wiindamawaag yo'ow ningikinoo'amaaganag: "Noongom giga-dazhindaamin niiwin bakaan dino-ikidowinan. Zhayiigwa gigikendaanaawaan onow akina. Gaawiin mashi gigii-tazhindanziimin ezhi-wiindeg onow ikidowinan. Noongom giga-ozhisidoomin onow ikidowinan." Niiwin gekakaagin owaabandaanaawaan. Bebezhig izhi-wiindewan ezhichiged, endoodang gegoo, endoodamaaged, miinawaa ezhi-ayaamagak. Owaabandaanaawaan aanind mezinibii'igaadegin waa-wiidookaagowaad da-ani-gikendamowaad endazhi-dibendaagwak gekakaag. Mii waa-wiindamawagwaa ningikinoo'amaaganag megwaa ganawaabandamowaad iniw gekakaagin: "Naanaagadawendan wayaabandaman. Aaniin ezhi-bakaanak onow ikidowinan? Zhayiigwa na gigikendaanan aanind onow ikidowinan?" Mii ge-izhi-bii'agwaa da-nakwetawiwaad, biinish wiindamawagwaa: "Gidaa-neniizhoobim gemaa gidaa-nenisoobim da-dazhindameg onow ikidowinan ezhinikaadegin ezhichiged. Ganawaabandan omaa mezinibii'igaadeg. Aaniin ezhichiged? Mii gwayak, bimose. Gaawiin gegoo odoodanziin, gaawiin awiya odoodawaasiin. Gegoo izhichige." Mii i'iw apii ge-aabajitooyaan i'iw ikidowin bimose da-waabanda'agwaa ningikinoo'amaaganag izhi-doodanziwan gegoo i'iw. Indaa-naadin gegoo dibishkoo gaasiibii'igan gemaa apabiwin gagwejimagwaa: "Yo'ow apabiwin ina indaa-bimose?" "Gaawiin," inga-nakwetaagoo. Mii dash awiya wii-onaabamag, Giizhigookwens ganabaj, gagwejimagwaa miinawaa: "Inashke, indaa-bimose na a'aw Giizhigookwens?" "Gaawiin," miinawaa wii-nakwetawiwaad. Bimose ingii-ozhibii'aan imaa gekakaag wezhibii'igaadeg ezhichiged. Mii ezhi-gikendaagwak dino-ikidowin ayaawang. Yo'ow gaye ninga-gagwejimaag: "Aaniin bakaan awiya ge-izhichiged? Neniizh gemaa go neniswi wiidabindig miinawaa da-dazhindameg naanan nawaj ikidowinan enendameg debendaagwakin imaa endazhi-ozhibii'igaadeg ezhichiged." Mii onow aanind ganabaj ge-gagwejimagwaa ningikinoo'amaaganag giishpin miinawaa dazhiikamaang yo'ow. Anooj dash gegoo bakaan gidaa-izhichigem. Ganabaj gidaa-gagwejimaag gigikinoo'amaaganag da-bazigwiiwaad, wii-pi-ayaawaad gidabiwining. Awegodogwen ezhichigewaad, mii ge-wiindamawadwaa ezhichigewaad. Ganabaj gaye gidaa-aabajitoon mazina'igan wii-waabandameg i'iw mezinibii'igaadeg da-dazhindaman ezhichigewaad. Baanimaa giizhi-dazhindamowaad iniw dino-ikidowinan ningikinoo'amaaganag, miinawaa indaa-maamawi-ganoonaag. Indaa-gagwejimaag giishpin ozhiitaawaad miinawaa enendamowaad. Ingii-aanikebii'aanan aanind ikidowinan ganabaj ge-inendamowaad debendaagwakin imaa wezhibii'igaadeg ezhichiged: nibaa, baapi, wiisini, bimibatoo, namadabi, daanginan, miinawaa biibaagi. Indazhindaanan iniw ikidowinan bebezhig, dibishkoo go gaa-izhi-dazhindamaan i'iw ikidowin bimose. Indazhindaamin giishpin gashkitooyang da-nibaayang gegoo, gemaa go da-nibaayang aya'aa. "Gaawiin," indaa-nakwetaagoo. Mii ezhi-gikendamaang ezhichiged awiya. Baapi, naasaab indizhi-dazhindaamin. Baanimaa dash dazhindamaang i'iw ikidowin daanginan, oga-gikendaanaawaan dibendaagwasinok. Gagwejimagwaa awiya giishpin ge-daanginang apabiwin, "Enh," inga-nakwetaagoo. Mii ezhi-gikendamaang dibendaagwasinok imaa ezhichiged wezhibii'igaadeg. Inga-gagwejimaag ningikinoo'amaaganag giishpin ingoji bakaan inendamowaad yo'ow ikidowin daanginan ge-dibendaagwak. Giishpin gikendamowaad dibendaagwak imaa endoodang gegoo wezhibii'igaadeg, indaa-ozhibii'aan i'iw ikidowin imaa. Miinawaa indaa-wiidookawaag da-ani-gikendamowaad i'iw ikidowin daanginige. Mii i'iw bezhig ikidowin daanginan dibishkoo ge-aabajitooyang izhichiged awiya. Giizhi-dazhindamaang iniw ikidowinan ezhichiged awiya, indaa-aanikebii'aamin imaa wezhibii'igaadeg ezhichiged. Geget ingii-miskobii'aanan iniw ikidowinan akina. Mii ge-izhi-nisidawinamowaad ingikinoo'amaaganag geget ezhichiged dibendaagwak iniw ikidowinan. Miinawaa iw ikidowin daanginan, ingii-ozhibii'aan imaa wezhibii'igaadeg endoodang gegoo. Mii imaa ge-ozhaawashkobii'igaadeg akina gegoo gekendaagwak dibendaagwak imaa. Baanimaa dash nawaj dazhindamang iniw dino ikidowinan endoodamaaged miinawaa ezhi-ayaamagak, inda-ashkibagwaandebii'igemin miinawaa inda-makadebii'igemin. Giizhi-dazhindamang ezhichiged awiya, inda-ani-dazhindaamin endoodang gegoo. Miinawaa apabiwin inga-dazhindaan. Inga-gagwejimaag ningikinoo'amaaganag. Aaniin enendaman awiya ge-doodang yo'ow apabiwin? Indaa-ikid ina niwiisin yo'ow apabiwin, gemaa niwaab yo'ow apabiwin? Gaawiin. Niwiisin, niwaab, mii ezhichigeyaan. Gaawiin gidaa-aabajitoosiimin iniw dino ikidowinan ezhichiged, dazhindamang gegoo endoodamang yo'ow apabiwin. Zhayiigwa bezhig ikidowin gigikendaamin dibendaagwak imaa endoodang gegoo wezhibii'igaadeg. Daanginan. Geget ningashkitoon da-daanginamaan yo'ow apabiwin. Nindaanginaan yo'ow apabiwin. Awenen gekendang ge-doodamang yo'ow apabiwin, indaa-gagwejimaag ningikinoo'amaaganag. Mii ge-izhi-bii'agwaa miinawaa da-naanaagadawendamowaad. Mii imaa wembinikenijig ge-anoonagwaa da-wiindamaagewaad. Giishpin gegoo nakwetawiwaad, indaa-aabajitoonan iniw dino ikidowinan. Inga-dazhindaamin da-gikendamaang giishpin gwayak inaabajichigaadeg. Nashke naa, ombinan ikidod awiya, inda-dazhindaamin. Indoombinaan yo'ow apabiwin. Mii na gwayak? Geget mii gwayak, inda-nakwetaagoo. Mii ezhi-gikendamaang dibendaagwak iw ikidowin imaa wezhibii'igaadeg endoodang gegoo gikinawaajibii'iganing. Da-aanikebii'igaade iw ikidowin ombinan gikinawaajibii'iganing. Giwaabandaan omaa gaa-izhi-aanikebii'amaan ombinan imaa endoodang gegoo. Geget ozhaawashkobii'igaade. Inaabiyan dabasayi'ii gekakaag endazhindamang, giga-waabandaan gii-ozhibii'amaan an, oon, miinawaa in. Mii iw apii ge-wiindamawagwaa ningikinoo'amaaganag izhi-ishkwebii'igaade onow dino ikidowinan akina, an, oon, gemaa in. Oga-wiidookaagon awiya yo'ow gikendang, da-nisidotamowaad onow ikidowinan gaa-izhi-wiindamaang endoodang gegoo. Gaawiin endoodang gegoo aawanzinoon ikidowin ishkwetaagwasinok an, oon, gemaa in. Giizhi-wiindamawagwaa ningikinoo'amaaganag eshkwetaagwak onow ikidowinan, indaa-gagwejimaag giishpin azhigwa nawaj gikendamowaad onow dino ikidowinan. Mii imaa ge-bagidinagwaa ningikinoo'amaaganag da-oko'idiwaad, da-ani-aanikebii'amowaad onow dino ikidowinan mikwendamowaad. Giizhi-wiidabindiwaad dazhindamowaad onow ikidowinan, inda-maamawi-dazhindaamin miinawaa. Indaa-aabajitoonan miinawaa ekidowaad. Giishpin ikidowaad waabandan, mii ge-aabajitooyaan. Waa! Yo'ow apabiwin niwaabandaan. Indaa-aabajitoon bezhig dino ikidowin endoodang gegoo, miinawaa iw ayi'ii endazhindamaang. Awegodogwen gaa-izhi-dazhiikamaang onow dino ikidowinan ezhichiged miinawaa endoodang gegoo, naasaab inda-izhi-dazhiikaamin iniw dino ikidowinan endoodamaaged miinawaa ezhi-ayaamagak. Geget da-mooshkinebii'igaade gikinawaajibii'igan giizhi-dazhindamaang onow dino ikidowinan akina. Niibowa ikidowinan da-ozhibii'igaadewan imaa gekakaag akina. Niibowa da-ozhibii'igaadewan awiya ezhichiged. Mii dash imaa endoodang gegoo da-ozhibii'igaadewan niibowa ikidowinan an, oon, miinawaa in eshkwebii'igaadeg. Mii naasaab ge-izhi-mooshkinebii'igaadeg endoodamaaged miinawaa ezhi-ayaamagak. Mii imaa ge-agoojigaadeg yo'ow gikinawaajibii'igan ingoji nindabiwining apane da-waabandamowaad ningikinoo'amaaganag miinawaa da-aabajitoowaad. Anooj gidaa-aanike-izhichigem giizhi-dazhiikameg gikinawaajibii'igan da-aabajitoowaad gaa-bi-gikendamowaad gikinoo'amaaganag. Mii imaa eshkam nawaj ge-izhi-gikendamowaad izhi-bakaanak onow dino ikidowinan. Omaa naanan ingii-izhi-ozhibii'aanan gaa-izhichigeyaan indabiwining da-wiidookawagwaa ningikinoo'amaaganag inaabajitoowaad gidinwewininaan. Bebezhig wayiiba giga-waabanda'ininim wii-izhi-dazhindamaan nawaj. Akawe niwii-agindaanan omaa wezhibii'igaadeg. Ingii-ozhitoomin ikidowini-asab. Ingii-miinaag niibowa ikidowinan mazina'igaansing wezhibii'igaadeg, gaa-izhi-okosidoowaad debendaagwakin gikinawaajibii'iganing. Niizh ataadiwinan ingii-odaminomin. Zhayaangateg miinawaa zhooshkogaabawing. Apane dash agindaasoyaang, indazhindaamin iniw ikidowinan egindamaang eyaawang. Mii yo'ow nitam wii-dazhindamaan. Ikidowin-asab izhi-wiinde. Naawayi'ii aw giwaabandaan wezhibii'igaadeg. Gidaa-inaabajitoomin yo'ow da-ani-gikendamang nawaj ikidowinan aw eshkwetaagwakin. Onow gikendamaang indaa-mikaamin bakaan dino ikidowinan nayaasaabitaagwakin. Giwaabandaan iw ikidowin noondaw. Noondaw dazhindamang, gikinoo'amaaganag wayiiba oga-inendaanaawaan iw ikidowin noondan gaye. Baanimaa noondam, noondaagozi, noondaagwad, anooj igo gegoo noondaw nayaasaabitaagwak. Mii imaa ge-izhi-dazhindamang ayaawangin iniw dino ikidowinan gaa-mikwendamowaad. Noondaw, mii endoodamaaged. Noondan, -an ishkwetaagwad, endoodang gegoo aawan. Geyaabi daa-dazhinjigaadewan bizindaw, bizindam, bizindan, dangishkaw, dangishkan, miinawaa dangishkige. Indaa-dazhindaamin naasaab ezhi-ayaamagak miinawaa ezhi-bakaanak. Memindage ayaawang onow ikidowinan indaa-dazhindaamin. Anooj bakaan daa-inaabajichigaade yo'ow ikidowini-asab. Gaawiin bizhishig da-dazhindamaang ikidowinan eyaamaang ingii-onji-ozhitoosiin. Dazhindandaa bakaan ge-inaabajichigaadeg. Omaa gashk- giwaabandaan naawayi'ii wezhibii'igaadeg. Gikinoo'amaaganag odaa-nanda-waabandaanaawaan ikidowinan gashk- netamitaagwak. Mii onow aanind gaa-mikamowaad, minjimendamowaad. Gashkadin, gashkendam, gashkibidoon, miinawaa gashkigwaaso. Indaabajitoomin yo'ow asab bebezhig da-dazhindamaang onow ikidowinan ezhi-nisidotamaang. Mii dash nawaj nigikinoo'amaaganag waa-izhi-nisidotamowaad iw inwewin gashk- noondamowaad. Niigaan gashk- agindamowaad miinawaa noondamowaad, eshkam nawaj da-gikendamoog. Wewiib niwii-tazhindaan yo'ow wayaabandaman. "Aaniindi da-achigaadeg" izhi-wiinde. Wii-wenipanad aabajitooyan yo'ow. Niibowa mazina'igaansan bebezhig ikidowinan wezhibii'igaadeg gidaa-maamiinaag gigikinoo'amaaganag. Gidaa-aabajitoonan onow niiwin dino ikidowinan gaa-tazhindamang akina: ezhichiged, endoodang gegoo, endoodamaaged, miinawaa ezhi-ayaamagak. Omaa inaabiyan, giwaabandaanan ingoji 12 ikidowinan. Giwaabandaanan izhinoo'iganan ezhi-gikendaagwak debendaagwak onow ikidowinan. Waabi, mii ezhichiged awiya. Odaminwaadan, mii awiya endoodang gegoo. Minwaasige, mii gaa-wanichiged awiya enendang debendaagwak imaa ezhi-ayaamagak. Daa-gii-izhinoo'igaademagad ezhichiged. Minwaasige a'aw giizis. Mii ezhichiged a'aw giizis. Waasamoo-nabagisag ingii-aabaji'aanaan da-izhichigeyaang yo'ow nindabiwining da-ozhisijigeng. Abinoojiinyag ogii-naazikawaawaan nabagisagoon da-daanginamowaad onow ikidowinan miinawaa da-zhooshkonamowaad makakong debendaagwak. Gaawiin memwech gidaa-aabaji'aasiin waasamoo-nabagisag. Gaawiin ngodino wii-aabajitooyeg mazina'igaansan miinawaa makakoon gemaa go gaye mazina'igaansan eta. Mii yo'ow apii waa-tazhindamaan yo'ow odaminowin "Jayaangateg" ezhi-wiindeg. Akawe niwii-agindaan gaa-ozhibii'amaan waa-izhi-dibaadodamaan bangii. Endaso-jaangaag agoodoon bezhig dino ikidowin. Ezhichiged, endoodang gegoo, endoodamaaged, miinawaa ezhi-ayaamagak. Mii iw wayaabandaman omaa endaso-jaangaag. Naawayi'ii ayaawag ingiw gikinoo'amaaganag. Ikidowin bezhig onaabandan, wiindamaageyan. Ikido miijin a'aw gekinoo'amaaged omaa mezinibii'ond. Gigikinoo'amaaganag daa-izhaawag iwidi jaangateg wezhibii'igaadeg iw dino ikidowin ayaawang. Aanind ingiw gikinoo'amaaganag izhaawag iwidi endoodang wezhibii'igaadeg. Aabajitoon onow izhinoo'iganan da-gikenimadwaa abinoojiinyag ezhaawaad. Bezhig dash inendam ganabaj mii ezhichiged awiya. Mii dash wiin ezhaad iwidi ezhichiged egoojigaadeg. Giizhiitaawaad, da-wiindamaagewag wenji-inaakonamowaad iw dino ikidowin. Aanind da-ikidowag, -in ishkwetaagwad miijin. Mii wenji-inendamaan endoodang dibendaagwak. Gegoo bakaan da-wiindamaage gaa-onji-inaakoniged iwidi bezhig abinoojiinh gaa-onaabandang ezhichiged. Ganabaj da-ikido, giishpin miijiyan gegoo, giwiisin, mii ezhichigeyan. Mii ezhi-gikenimad awiya gikendanzig weweni endazhiikameg, wii-izhi-wiidookawag. Wiidookaw da-gikendang ezhi-bakaanak onow ikidowinan gaa-aabajitood, wiisini miinawaa miijin. Gimiijin ginawapwaan. Gimiijin biitoonigan. Gegoo ayi'ii miijiyan, giwiisin. Niwenda-minwendaan yo'ow ataadiwin. Apane nimaamakaadenimaag ongow gekinoo'amawagig ezhi-wiidookodaadiwaad, gaganoonidiwaad, da-wiindamawiwaad wenji-inaakonigewaad. Apane niminwendaan noondawagwaa enendamowaad. Mii yo'ow ataadiwin ishkwaaj waa-tazhindamaan. Zhooshkogaabawing izhinikaade. Da-aanikegaabawiwag enaasamigaabawitookwaa gigikinoo'amaaganag. Maamawi-dakoozid biinish maamawi-ginoozid apane niwiindamawaag ningikinoo'amaaganag da-izhi-aanikegaabawiwaad da-waabamagwaa gakina weweni. Da-zhooshkogaabawiwag namanjinikaang keyaa giishpin gegoo ikidoyaan endoodang ayaawang. Da-zhooshkogaabawiwag gichinikaang keyaa giishpin gegoo ikidoyaan ezhichiged ayaawang. Agindan da-ikidod a'aw gekinoo'amaaged. "Niwii-kanawaabandaan Big Hero 6." Gigikendaan ina ge-izhi-zhooshkogaabawing? "Ganawaabandan" gii-ikido. Geget endoodang aawan iw ikidowin gaa-aabajitood. Namanjinikaang keyaa da-zhooshkogaabawiwag. Niiwin abinoojiinyag omaa namanjinikaang gii-izhi-zhooshkogaabawiwag. Mii iw gwayak ezhichigewaad. Niizh dash gichinikaang keyaa zhooshkogaabawiwag. Gaawiin gwayak izhichigesiiwag ongow niizh. Booshke giin ge-inakamigiziwaad. Ganabaj geyaabi da-odaminowag gemaa gaawiin. Indabiwining ninzaagidaakonaag biinish bezhig eta geyaabi enaasamigaabawitawid. Mii wa'aw bekinaaged. Anooj indinaabajitoomin yo'ow ataadiwin. Ayi'iin miinawaa aya'aag ingii-tazhiikaamin wayeshkad gii-aabajichigaadeg indabiwining. Naasaab ingii-izhi-odaminomin. Namanjinikaang keyaa gii-zhooshkogaabawing gii-ikidoyaan gegoo ayi'ii aawang. Gichinikaang keyaa gii-izhi-zhooshkogaabawing aya'aa gii-tazhimag. Daa-gii-zhooshkogaabawiwag gichinikaang "minjikaawan" gii-ikidoyaan. Inashke naa aya'aawi minjikaawan. "Apabiwin" dash gii-ikidoyaan, daa-gii-zhooshkogaabawiwag namanjinikaang keyaa. Ayi'iiwan i'iw apabiwin. Bijiinag Waawaakeyaash ingii-noondawaa aabajitood yo'ow ataadiwin gikinoo'amaaged. Eko-niizhing miinawaa eko-nising epiichi-gikinoo'amaagozinijin ogikinoo'amawaan. Ogii-tazhindaanaawaan ayi'ii bezhig miinawaa ayi'iin awashime bezhig. Giishpin "apabiwin" gii-ikidod, namanjinikaang da-zhooshkogaabawiwan ogikinoo'amaaganan. Bezhig apabiwin eta gii-tazhinjigaade. "Apabiwinan" gii-ikidod, da-zhooshkogaabawiwan gichinikaang. Awashime bezhig ayi'iin gii-tazhinjigaadewan. Ayaapii agwajiing yo'ow nindazhitaamin bagidinagwaa ningikinoo'amaaganag da-bimibatoowaad. Naasaab izhi-aanikegaabawiwag. Edawayi'ii dash aanikegaabawiwaad gegoo indatoonan da-gikendamowaad ge-apiichibatoowaad. Ingoji 20 dasozid indatoonan edawayi'ii. Wiin ishkwaaj dagoshing iwidi gii-ayaad da-zaagidaakonaa. Aapiji minwendamoog yo'ow izhichigeyaang. Geget apiitendaagwad minawaanigoziwaad abinoojiinyag gikendaasowaad. Mii imaa niigaan giniijaanisinaanig wii-misawendamowaad miinawaa wii-piminizha'amowaad gikendaasowin. Mii iw minik noongom ge-dibaadodamaan gaa-izhichigeyaan ishkweyaang gii-kikinoo'amawagwaa ningikinoo'amaaganag onow niiwin dino ikidowinan. Akawe dabwaa-boonigiizhweyaan, minjimendandaa ezhi-bakaanak onow ikidowinan. Ezhichiged: gaawiin awiya doodawaasiin, gaawiin gegoo odoodanziin ayi'ii. Endoodang: ishkwetaagwadoon an, oon, gemaa in. Endoodamaaged: awiya gemaa awashime bezhig odoodawaawaan aya'aan bakaan. Ezhi-ayaamagak: gaawiin awiya dazhimaasiin. Mii onow aanind dino ikidowinan omaa debendaagwak. Endaso-giizhik, ezhiwebak agwajiing, enaandeg, ezhiseg, miinawaa ayi'iin endazhinjigaadeg. Miinawaa yo'ow gidaa-wiindamoon: apane dazhiikan yo'ow gaa-tazhindamang. Gaawiin weweni yo'ow oga-gikendanziinaawaan gigikinoo'amaaganag ingo-gon eta endazhiikigaadeg. Minawaanigozin dash. Aabajitoon onow ataadiwinan waa-izhi-minwendamowaad nanda-gikendaasowin gigikinoo'amaaganag. Mii iw minik waa-wiindamaageyaan noongom. Miigwech bizindawiyan. Mii iw.